Tak lepek dah kilak. Si lepek nah. Sepatu. Tak apa-apa, dia kan standar apa-apa dia. Jo. Kasih lah sepatu, buat bodong. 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 Rokok dia. Ba, dah nyantai. Ko kene, coa masak. Coa ulah lem pacara. Kalau terkira. Keleak ko. Tu patu putiak kem meleu. Emang. Perai patu meleu kem putiak. Bener, awak uku coa nam masak nasi. Mau uku coa masak. Gila ku. Di coa, wajar coa pernah uku masak. Ko nam masak? Nah. Coba bakasang kan, no, uku coba. Barayo tu masak. Coa seyo, ayo matu, ayo ko. Lak wina nam kan. Nam ku, tapi uku kebalik awak nu. Kira masalah itu dia. Yo, tu asal ni. Gero iga yo question ni. Kata nak lagu lu, asal nasi ya. Ambo, ucuk kau dah. Ai, kelok ceno, nanda bak kuam nyo, weh. Siap, siap, foto kilak. Weh, nah, ko masak, ku cukup nah, ko nama nah. Leon, lo ko masak terus, uku. Ganteng, cah. Ganteng, wah, didik. Oke, dah didik. Cah, ulak dau, ulak dau. Ganteng dah modal cah. Ayo, cah. Ayo ba. Si padeak no, cocok, cah. Masak nasi. Nam ku. Roy teh. Kali ayo, cah. Gua au. Au, taman yo kulo tingkungan. Padi, boh. Boh. Ko paneu bae, ku motor. Sei, ko paneu bae, paneu. Ade motor dah. Usah motor ku dapat yo, dia yo. Ni abang kue. Rumah ya. Dulu. Oi. Jangan main, nanti abang habis aki ni. Nongkrong. Oh, pak motor. Nongkrong dia. Dan dikira suak. Saya berangkat. Jibeak sibuk dah si Yogi nak baik. Saya tu dalam bawa dia beka. Cok, asal malam mau tu ala gacam ani ke mano bang? Bah. Mana bang? Ani ke kak? Bang kak. Macam gonggong tangan ni. Ni, pilo pilo. Tetap ucap gaulak tadi. Kuat. Tak pandang seterusnya. Hei. Ya dong. No. Lawei nge manu. Sai uku coa anak sekolah tu, eh. Dem sentok ne de tu bocah merokok. Kau doktor, ku bos. Ijai dah. Bos siapa itu? Sekolah igai panah kak. Ani igai betul lambat itu beda. Saya aku panah. Lah, halalan nerai, sok berambut dia wan nerai lah. Tiga ulah aku kak. Lalu tiga temu mui, ai alawa temu mui, lo indok tu tiga ya. Tenang, ku garang ngen dia bae. Ade mesti de kadang pegi, ayo ah. Lai, oh, bak. Coa, bak ngaji ayo ah, uku ah. Siap, siap. Bakak betul lambat tu beda. Au, gimana bata? Woi, payah aku buka panjang, Kak. Dek, siapa, Cang? Iga tu, Kak, mana, payahnya, nah. Baca tu mudah mikut kau bagi lai. Kemana, Bah, suak? Payahnya. Tegak, suak, didik igai. Mana ba? Biar aja. Mi, ya, ni. Mana ba baik. Aku maafkan kau ba. Aja baik kau, Kak. Au, Kak. Api bo o, Kak, coa sekolah tu dek, Kak? Woi, coa gen bo, napi si jemai itu belalau, temlilai ba. Coa binai bo o ba. Lambu nak mui noi buk ewe. Abis si muk sai gi, coa tebinai dah, o ba. Kalau tu, Kak, mini dah. Kalau tu ba, sekolah ba. Kelak tu, ya. Mak keno. Mak keno. Ko jemak. Ko bae. Ko jemak gi selawei, ko jemak gi manei? Jemak lawei gi ko. Au. Ijai dah. Ko ya me lah lawei, lah nyen ngen lah lawei. Oh, uku balak nyen lawei. Oh, jemak. Mek, Kak. Lagam ne, Kak. Tun manei melawen, Kak, uku coa binai ya. Nah, coa gen bo, mumui kulo, sida. Coa, udah melilai ku, Kak. Lah, jibeak ko melilai, kodong, oh, awak manei ya. Terserah, manei, Kak. Awak manei, mau pemimpin, je si menilai bencong ne, kalau jem, be, siap. Ku coa lak kamu, Kak, kalau kau, Kak. Au, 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 ke belakang. Hai, mipau deh? Lak, lak, lak sekula keme a. Jibeak sekula dah. Lah, keme lak sekula, niak gaek keme a. Udi telambat udi a. Do'o bi sudo upacaro a. Nyau ne. Yang penting keme sekula, keme pamit ngen gaek, keme lak sekula, duai basuak. Jibeak sekula dah. Gabung ngen keme bae. Bapak mam tebok yo dah kok. Tok bina menen lu ya. Coa gen bo, nah, suak jem a kopi yo bae suak. Krai be sekula, oi, krai be sekula. Coa keme dah, keme lak sekula. Gabung ngen keme bae. Coa keme lak, keme lak sekula, yo igi jam dah ne, coa gen jam. Selek mate aku dah. Coa uku selek, yang penting keme niat sekula, sekula duai basuak. Jibeak sekula dah. Coa. Coa ne layang lain lu ya, kok kidek nyen manei ya. Bakok itu lah pacar beta lambat tu dah. Bakok beta lambat itu beda kok. Coba suak, mata batuk suak, alau tu suak. Hoi, lami boleh. Be sekula be. Sigi dio yo. Sigi dio mulu am yo. Kau punya bela api, gua. Prayo, ngule-ngule mau prayo. Dino, casi do, keme, urusan keme ko, beda. Ko lawei. Ko, casi. Kau beli aja mau ko. Beli aja mau ko. Manei meleak yo ine. Ko. Kau kena makan aku lah. Lawei, nyo lawei. Makan lagi manei meleak yo. Dah. Tolong, tolong. Tunggu, lawei yo. Woi, jangan nyulak tu. Gara-gara aku. Mana ya? Woi. Woi, pada bonyok tengah lawei ya. Betul lawei, oke. Woi. Woi. Alam cayak ko sitan. Tahu kak no. Uku aga sabo ku melawen je. Biasa wak nen tokok ko. Oh, dok yo jago oh. Tuh malah kau keno? Yes, lakum lako kulo dah kalau saya oh. Agak lo lawei ya. Gero ite duai yo? Got lo lawei yo, cah. Ano nyo pade. Gi jawab, cigai, cigai, udi. Cigai, cigai, apun, apun, cigai, apun. Dek. Mako ne jibeak mulang igai o meremeh lawei. Au. Tentu di namenkan kato lawei. Au, apun, apun. Mako ne jibeak galak meremeh lawei. Gero ne igai? Jawab cigai. Cigai, apun. Ne, ipe suak ku yo nano? Suak. Oi, Kak. Ne, dio asuak ku, aku anu nadi kulo se. Bunyi je tu yo, ano. Soalnya bapak yo kom nyo kira ka. Nah, nanggung tobo yo kak kuas, suak. Kau tak kira nanggung, Kak? Soal, suak. Makanya bahasa gerawat ba. Ibo, ibo lagi nanggung wae nano tobo. Ibo aku melatak ya nano. Susah gerawat tobo yo. Makanya jibeak uyo, coba contohnya coba baik deh, suak, oh. Au, Kak. Ayo, baik sekolah sudah yo. Jibeak kalau culun igai ya. Au, Kak, cigai, Kak. Tegas posisi manei itu, guys? Au, Kak, cigai. Ayo ba. Ada baru masuk aku, suak. Au. Mantap, suak. Latak lo tobo, mantap, suak. Kau si mata gerawat kau, dia. Ko mako ba kasa gerawat ba. Nah, mako ne jibeak mulang igai o, jemat keme o. Baka cuat sekula ba. Oh, au, suak gi, ngui ba jatuh. Atau batu belek, suak. Au ba, Kak, belek, Kak. Ba, belek ba. Itu be melagu asuak culun, nah. Aku ne gi suak, sudo yo gi belajar silat. Au, Kak. Buliak ko nam jagai dirai nu dewek. Au, Kak. Dak tu cigai jemat ko, ko yo gi jibeak ja culun igai. Tegas. Manei o harus tegas. Au, Kak. Iso si lawei pemimpin, manei pemimpin. Au, Kak, mun ko ja sihat mun, Kak. Dak opsen kakak untuk nu. Au, Kak. Belek, suak. Ba, Kak. Rokok, Wak. Coba po. Coba uku. Gegis awak ku deh. Jagok nyen lawei e. Jagok. Nipe telok yo noi? Iso ate tukang melajar ite. Nipe pelatih ne do? Dunio penan te yang so ate. Ade kelak ku ngada. Si. Mau asuak ne berakat sekolah, nyuang. Temo wak ne. Jai ne. Pulo malu. Oh, belek ah. Jai. Terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya.